नमस्कार, तुंʼदा सभनें दा इग्नू ते भारती भाशा संस्थान मैसूर द्वारा बनाए गेदे स्वयं दे इस डोगरी कोर्स च निग्घा स्वागत ऐ। इस ई-कंटेंट च डोगरी संबंध सूचक यानी पोस्ट पोजीशन बारै जानकारी दित्ती जाग, जिस दे अधीन संबंध सूचक दा अर्थ, डोगरी संबंध सूचक दे भेद ते उसदे आधार, डोगरी वाक्यें च पोस्ट पोजीशन दा प्रयोग, डोगरी संबंध सूचक दियां टकोह्दां ते हिंदी डोगरी दे तुलनात्मक उदाहरण समेत गल्ल कीती जाग। डोगरी भाशा च खास करियै व्याकरणिक संरचना च संबंध सूचक यानी पोस्ट पोजीशन दा बड़ा म्हत्तव ऐ। अंग्रेजी च जित्थै प्रीपोजीशन शब्द संज्ञा सर्वनाम दे पैह्लें लगदा ऐ, उत्थै डोगरी च पोस्ट पोजीशन नाम यानी संज्ञा सर्वनाम दे बाद लगदा ऐ। उदाहरण दिक्खो, अंग्रेजी च प्रीपोजीशन पैह्लें लगदा ऐ। उदाहरण दिक्खो, इन, आन, विद बगैरा बगैरा। डोगरी च दिक्खो, पोस्ट पोजीशन बाद च लगदे न, च, पर, कन्नै। आओ, हून गल्ल करचै संबंध सूचक दे अर्थ दी। एह् ओह् अव्यय जां शब्द होंदे न, जेह्ड़े संज्ञा जां सर्वनाम दे बाद आइयै उसदा सरबंध वाक्य दे दूए शब्दें कन्नै जोड़दे न, संबंध बोधक जां संबंध सूचक खुआंदे न। एह् समें, थाह्र, कारण, साधन, दिशा बगैरा ने संबंध जोड़ने दा कम्म करदे न। डोगरी संबंध सूचक दे भेद ते उसदे आधार। संबंध सूचक अव्ययें गी बंडने दे दो मुक्ख आधार लभदे न, अर्थ ते रचना। सभनें शा पैह्लें अस गल्ल करने आं अर्थ दे आधार उप्पर संबंध सूचक। अर्थ दे आधार उप्पर डोगरी संबंध सूचकें गी 13 हिस्सें च बंडेआ जाई सकदा ऐ। आओ, इंʼदे उप्पर बारी-बारी गल्ल करचै। नंबर 1, काल सूचक संबंध सूचक। ओह् संबंध सूचक जेह्ड़े समें सरबंधी जानकारी दिंदे न, जिʼयां पैह्लें, बाद, परैंत, कन्नो-कन्नी, मगरा बगैरा। नंबर 2 ऐ थाह्र सूचक। ओह् संबंध सूचक जेह्ड़े थाह्रें सरबंधी जानकारी दिंदे न, जिʼयां दिक्खो, हेठ, उप्पर, अग्गें, मझाटै, पिच्छें, रुआर, पार बगैरा। नंबर 3, दिशा सूचक। ओह् संबंध सूचक जेह्ड़े दिशाएं सरबंधी जानकारी दिंदे न, जिʼयां आस्सै-पास्सै, भेठा, बक्खी, इद्धर, उद्धर, ताईं, तुआईं बगैरा। नंबर 4, कारण सूचक। ओह् संबंध सूचक जेह्ड़े कुसै कारण सरबंधी जानकारी दिंदे न, जिʼयां दिक्खो, आस्तै, बास्तै, गितै, ताईं, करी, लेई, मारै, लेखै, मूजब बगैरा। नंबर 5 ऐ साधन सूचक। ओह् संबंध सूचक जेह्ड़े कुसै साधन सरबंधी जानकारी दिंदे न, जिʼयां राहें, जरियै, बदौलत, स्हारै, साथें बगैरा। नंबर 6, होर अर्थ सूचक। ओह् संबंध सूचक जेह्ड़े होर अर्थ सरबंधी जानकारी दिंदे न, जिʼयां इलावा, बिजन, छुट्ट, सवा, रैह्त बगैरा। नंबर 7, विनिमय सूचक। ओह् संबंध सूचक जेह्ड़े थाह्रै बट्टो-सट्टा सरबंधी जानकारी दिंदे न, जिʼयां बदलै, बट्टै, थाह्र, जगह बगैरा। नंबर 8 ऐ सादृश्य सूचक। ओह् संबंध सूचक जेह्ड़े इक्कै जनेह् जां सदृश्य संबंधी जानकारी दिंदे न, जिʼयां आंगर, आह्ला लेखा, सनें, आंगू, जोग, मताबक, अनुसार, बरोबर बगैरा। नंबर 9, बरोध सूचक। ओह् संबंध सूचक जेह्ड़े बरोध सरबंधी जानकारी दिंदे न, जिʼयां बरुद्ध, खलाफ, उल्ट, विपरीत बगैरा। नंबर 10, सैह्त सूचक। ओह् संबंध सूचक जेह्ड़े साथ सरबंधी जानकारी दिंदे न, जिʼयां कन्नै, साथें, समेत, सनै बगैरा। नंबर 11, मात्रा सूचक। ओह् संबंध सूचक जेह्ड़े परिमाण जां मात्रा सरबंधी जानकारी दिंदे न, जिʼयां तक, तक्कर, तगर, भर, तोड़ी बगैरा। नंबर 12, तुलना सूचक। ओह् संबंध सूचक जेह्ड़े तुलना सरबंधी जानकारी दिंदे न, जिʼयां कशा, थमां, कोला, बनिस्बत बगैरा। ते 13मां ऐ विशे सूचक। ओह् संबंध सूचक जेह्ड़े विशे सरबंधी जानकारी दिंदे न, जिʼयां बारै, उप्पर, पर, र बगैरा। ते आओ, हून गल्ल करचै संबंध सूचकें दी रचना दे आधार उप्पर जां उत्पत्ति दे आधार उप्पर संबंध सूचक। इंʼदे च क ऐ मूल संबंध सूचक। एह् ओह् संबंध सूचक न जेह्ड़े मूल रूपै च संबंध सूचक गै होंदे न, अर्थात कुसै होर शब्द कोटि, यानी संज्ञा, सर्वनाम बगैरा थमां नेईं बने दे होंदे। मूल जां मौलिक संबंध सूचक खुआंदे न, जिʼयां तक, आह्ला, लेखा, बगैर, बिना, साईं बगैरा। ख ऐ यौगिक संबंध सूचक। ओह् संबंध सूचक जिंʼदी रचना संज्ञा, विशेषण, क्रिया बगैरा शब्दें थमां होंदी ऐ। आओ, उंʼदे उदाहरण दिखचै, जिʼयां संज्ञा थमां लेखै, थाह्र, बदलै, साथै बगैरा। एह् सब संज्ञा थमां बने दे न। विशेषण थमां बने दे, जनेहा, बरुद्ध, उल्ट, खलाफ, रैह्त बगैरा। क्रिया विशेषणें थमां उप्पर, हेठ, अग्गें, पैह्लें, पिच्छें, कोल, पार बगैरा। ते किश क्रिया थमां बी बने दे न। दिक्खो, मारै, करी, करियै बगैरा। आओ, हून गल्ल करचै डोगरी वाक्यें च पोस्ट पोजिशन दा प्रयोग। में उदाहरण सहित गल्ल करङ। पैह्लें थाह्र सूचकें दी। मेज उप्पर कताब पेई ऐ। ग्रां मझाटै खड्ड बगदी ऐ। काल सूचकें दे उदाहरण दिक्खो, ओह् मेरे कोला पैह्लें उठदा ऐ। सʼञां तक्कर आई जायां। साधन सूचक दे उदाहरण दिक्खो, ओह् कलम कन्नै लिखदा ऐ। सरबंध सूचकें दे उदाहरण दिक्खो, राम दी कताब गुआची गेई ऐ। दूआ उदाहरण ऐ, ओह् मोहन दा दोस्त ऐ। कारण सूचक दे उदाहरण दिक्खो, बरखा कारण स्कूल बंद ऐ। दिशा सूचक दिक्खो, मेरे पास्सै दिक्ख। दूआ उदाहरण ऐ, ओह् उस भेठा चली गेआ। आओ, हून गल्ल करचै डोगरी संबंध सूचकें दियां टकोह्दां जां विशेशतां। एह्दी पैह्ली विशेशता ऐ कि संबंध सूचक म्हेशां संज्ञा जां सर्वनाम दे बाद लगदे न। नंबर 2, संबंध सूचक लग्गने कन्नै संज्ञा, सर्वनाम दा रूप केईं बारी बदली जंदा ऐ। नंबर 3, संबंध सूचक वाक्य च स्थान दा संबंध स्पष्ट करदे न। चौथी विशेशता ऐ, संबंध सूचक वाक्यें च समें दा अर्थ दिंदे न। नंबर 5, संबंध सूचक दिशा अल्ल इशारा बी करदे न। छेमीं विशेशता ऐ, संबंध सूचक कारण जां वजह दा अर्थ बी दसदे न। सतमीं, संबंध सूचक उद्देश्य जां लाभार्थी दा भाव बी व्यक्त करदे न। अठमीं विशेशता ऐ, संबंध सूचक संबंध दा भाव स्पष्ट करदे न। डोगरी च किश संबंध सूचक स्वतंत्र शब्द होंदे न, जिʼयां कन्नै, अंदर, बाह्र। 10मीं विशेशता ऐ, संबंध सूचक वाक्य गी प्राकृतिक ते अर्थपूर्ण बनांदे न। 11मीं विशेशता ऐ, संबंध सूचक बिना वाक्य अधूरा जां अस्पष्ट लगदा ऐ। 12मीं विशेशता ऐ, डोगरी च इक अर्थ आस्तै केईं संबंध सूचक प्रयोग होंदे लभदे न, जिʼयां लेई, आस्तै, गितै, बास्तै, खातर इक्को अर्थ दिंदे न। नंबर 13, संबंध सूचक वाक्य विन्यास दा जरूरी हिस्सा होंदे न। ते 14मीं विशेशता ऐ, संबंध सूचक संज्ञा, सर्वनाम ते क्रिया च सरबंध बनाइयै वाक्य गी जोड़दे न ते ओह्दे अर्थ गी स्पष्ट करदे न। आओ, हून किश उदाहरण देचै हिंदी, डोगरी दा तुलनात्मक। हिंदी च दिक्खो पैह्लें, के साथ, डोगरी च कन्नै, हिंदी च से, डोगरी च कोला, हिंदी च में, ते डोगरी च च जां अंदर, हिंदी च पर, डोगरी च उप्पर, हिंदी च तक, डोगरी च तक्कर, के लिए हिंदी च, लेई, बास्तै जां आस्तै डोगरी च ऐ, की, डोगरी च अल्ल ऐ, कारण, डोगरी च खातर जां कारण करियै। ते निष्कर्ष दे तौरा पर एह् गलाया जाई सकदा ऐ जे डोगरी व्याकरण च संबंध सूचक वाक्य रचना दा बड़ा गै लाजमी हिस्सा ऐ। एह् संज्ञा, सर्वनाम दे बाद लग्गियै स्थान जां थाह्र, समें, दिशा, कारण, साधन, संबंध बगैरा दा स्पष्ट अर्थ दिंदे न। डोगरी च संबंध सूचकें दा प्रयोग वाक्य गी अर्थपूर्ण, प्राकृतिक, स्पष्ट ते व्याकरणिक तौर उप्पर स्हेई बनांदे न। इंʼदे भेद काल सूचक, थाह्र सूचक, दिशा, कारण, साधन, सैह्त सूचक, तुलना आदि भाशा दा नमांपन, विविधता ते सटीकता पैदा करदे न। इस आस्तै संबंध सूचक डोगरी शैली, वाक्य विन्यास ते अभिव्यक्ति दा मजबूत आधार होंदे न। अगले वीडियो च फ्ही इक नमें वीडियो कन्नै मिलगे। देओ इजाजत। धन्नवाद।